Titu akhan a døm hni. Titu aw, nang nô theng sia ng thu bang mthim thang gø ya. Ami khokum døm sia pa mi gø su ng thu takon, ami timlang vai, ami tingling vai, ami khangtek vai, yumna, yumhni na la, mlum ting na gø yung sang une, ami kømpang vai a pin na gø ya. Chuna maya ami khokum kham sia hnu mi gø su kri a thlu vai a om ka une, mgom le thei sia ka ka une ta, sapit tui a mrak khang a phi ka ka une, nik sia mong thim thang si gø ya, ami ka vai a pin na gø ya. Ngami nô hnu mi hmo tu ba gø yan. Ami seta, ami mhni the vai la, ami tana gø, ami mhni the vai, ami tingling vai, ami theng thap vai, kong khui khut, ami bi lo the vai, ami ni køp tu vai, ami seta ya mse bet, ami ngai vai a set khap une, mthim thang u se, kham mu khiang thu su, prim shet na kom khai. Suna maya, hmok khang pa mi gø phi, ami tingling vai a pin na gø ya. Apang vanung, mtum tang na vai a, na om i ni su, na mot nô mdang a. Nam thim thang lo nung, kong shen tu ya, ak sang a om kene tingling a. U nô phi kö ning prim shet in vai a, theng siang thuan na pin vai. A sik khaya na bi yung, ning ga nak si gø nô, ning hung tuk pui une, i bo ami pin lo nung, ami mot lung a ba khai gø. Mrak khang gø nô, apang vanung, ami boi gø ya bet, ami ngai na kon, ami boi gø ya mlung, ami duk vai a pin na gø ya. Mrak khang gø nô, ami boi gø, kö lanen tu ba une. Chun kona, ami boi gø ya ka, køm guk pe u sa. Ngami su, ak køm pe a, theng thap une, yum up vai a, ami ka vai. Sung va khang van nô, ami theng, ami theng thang a, mi hun boi pa kham bu khia mong su, ak nu ya, kri a lok khai gø. Khang pang van, hut phan vai a, mi kham bu khi nô, kum lo ne, mik mi on, ka khin kha sia, a ba khang na, nam dang gø pui si. Ani nô, mik mi gø su, kham bu khia ang thu, ka tø le ka, khin om na la, khom de mshet am ai ne khin om na su nong ne. Sina khom de kha nung kham bu khian thim tui ne. A tingling a ang døng dai a khin om vai a phi ka. Kuk khang sia kham bu khi la, mi hun boi pa Jesu Krista boi mang na, ang dang na ka kak sia, phun shen sia ngai u na phi, ngai u na su, ging ko ne, ngai u vai a phi ka, nam sum se gø si. Boi Krist nô, mik mi su, shek kat na apang van nung ka, ana hun gø vai la, a ni bi vai a, tha khat sia, a mata khang gø su, a mata pho ya, a ti theng sa gø vai a, mik mi a pho ya, a mat nô mat nong si. Nang nô shin gø su, na boi vai na ak be on, pin ne, mthom thet gø na ta, kat na gø mdang a, u na phi ka ning mu shim sa.